أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀун боху Къуръан чохь? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة. Ламаш делашна. Ламаш делашна, ша фард дина, шайна тӀедехкина хила долуш долу фард ламаш кхочуш делашна. وآتوا الزكاة. Шайн даьхни далахь, эцу даьхни шен барам кхаьчча, хьоьга закат догӀуш хьал хилчи, эцу даьхнех закат дӀалолашна, баккъала мискачийн хьакъ ду шуна иза. واركعوا مع الراكعين. Аша рукуӀаш делашна, рукуӀаш деш болчаьрца цхьаьна. И бохург хӀун ду? Ламаш деш хила болуш болчаьрца цхьаьна, царна тӀе а вай, жамаӀатехь делашна и ламаш бохург ду-кх, бусалба вежарий. Ибн Касира цуьнан маьӀна доккхуш боху: أمرهم أن يركعوا مع الراكعين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Цу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до Мухьаммад уммате, хӀо вай умматега жамаӀатехь ламаш дарца. Цхьамма цӀа а вуьди, шен цӀахь ламаш до. Могуш вац, ца кхуьу, бохк бу, хӀума дац, Ӏуьйранна вуй хьо мукъа? Ӏуьйранна балхахь ву хьо? Мила ву Ӏуьйра ламаз дечун балхахь? Я пхьуьйрехь дукха долчу хьолехь мукъа ма хуьлу вай? Вай АллахӀ Дела вайна Ӏело ма вац. Цундела Делан омра кхочушдан деза-кх вай. Эцу жамаӀатехь ламаз даре боху бусалба динехь, цуьнан боху боккха бина-кх. Дала Къуръан чохь омра дина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе таӀош весеташ дина-кх шен умматана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь 13 шарахь ша Ӏийначул тӀаьхьа хӀижрат дина, Мединате ша хьавеанчу хенахь, Мединате чу кхачале уггар хьалха йинарг хӀун ю те аьлча, иза дера ду а, маьждиг ду, хӀунда аьлча и маьждиг ша дерриге беркат и долу дела. Иза маьждиг чохь Ӏамадо дела дин, иза маьждиг чохь вевза дела АллахӀ Дела, иза маьждиг чухула бен цхьа а ялсамане чу гӀур воцу дела, цхьанне а ийман садер доцу дела, маьждиг чухула бен. Базар вахча хьан ийман садер ма дац? Бильярдех ловза вахча хьан ийман садер ма дац? Я кафе чу ваха хьо, Гуьмсе ваха а вахана, тоьлча кхечахьа, эццахь хьан ийман садер ма дац хьо Гранд-парке вахарх? АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа веача бен дер дац хьан ийман са. АллахӀ Далла сужуде вахча бен хир дац хьан Делаца гергарло. Амма вай, массанхьа даьржина вай, Дала шена шукур дайтархьама делла хила долуш долу даьхница, Дела реза воцурш лелош ду вай дукхах деш. И мегар дац. АллахӀ Далла шукур дан деза. И даьхни иштта дӀаса а, схьа а ца кхуьйсуш, миска нах бу шуна юьртахь. Чу ваха меттиг йоцу нах бу шуна. И Дала шайга делла хила долуш долу даьхни, оцунна кхана долчу къематденахь ахь жоп дала дезар дуй хаалахь, ахь 100 тысяч духкуш хуьлийла, ахь 500 духкуш хуьлийла, валлахӀи, биллахӀи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара, оцу даьхнех жоп даллалца хьо ялсамане чу гӀур волуш ма вац. Хьайн даллахь, хьайн даллур далахь дуккха ду-кх хьайн. Цундела АллахӀ Дела, Къуръан чохь АллахӀ Дала боху, ша эрна исраф деш хила болуш болу нах безаш вац ша боху. Цундела Делан дин тӀедеза деза вай, хӀара хаза хила долуш долу маьждиг дуза деза вай, бусалба вежарий, юха а дуьйцу вай, юха а дуьйцур ду вай хьаладуззалц. ХӀунда аьлча вай ша дерриш а ялсамане чу даха дезаш долу дела, Дала мукъалахь. Делан къинхетаме вай сатуьйсуш долу дела, вай бусалбий долу дела, АллахӀ Дала вайн дика белхаш бина дела, Делан ниӀматан шукур деш, АллахӀ Далла хьалха хьеста а луш, и бохба беза вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات». Шегахь бош бо, шена хьалха бош бо сахьабашка, къематде кхаччалц бош бо бусалба нахега боху цуна. Ша шуьгара юьйш хир йолуш цхьацца ледарлонаш, цхьацца къинош, уьш охьаэгош, уьш дӀадохуш хила долуш долу цхьа Ӏибадат дийцира ша шуна. Иштта Ӏибадат ду иза, и къинош дӀадоху цо, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана долчу къематденахь, даржехь, ялсаманехь мелла лакха воккху иза Ӏамал-Ӏибадат. ТӀаккха вукхара элира: «بلى يا رسول الله, Делан Элча, ма хаза Ӏамал хир ю, и йийцахьа шена», — элира. Делан Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Ламаз дуьззина ламаз эцар. Ламаза шен гӀиллакх, шен суннаташ, царна дуьззина эца а эцна, «وكثرة الخطا إلى المساجد». Маьждиге мелла а дукха некъ бар, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маьждиге мелла а дукха некъ бар. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», ламаз динчул тӀаьхьа кхин ламаз хан тӀе яллалц маьждиг чохь иӀтикаф ният дина, Дела хьехош, Къуръан доьшуш, я хьан доькъуш ламаз дала и деш, я зикраш деш, эцу чохь ара и, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо Ӏибадат дина хила волуш волниг АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду. АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду, и Ӏибадат и лелош мел ву, ялсаманехь даржехь хьалавуьйлуш ма ву иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.